video လေးကို ကြည့်ချင်ကေ ကြည့်လီ ဝေ၊ မကြည့်ချင်ကေ ထွက်လီ။ မလို မင်းပိုင်လူ ဝေ။ comment box မှာ လာပြီးကေ ဝေ အညာဘာညာ မဆဲကေ့နန့် ဝေ။ ဝေ ငါ ဆဲစွာကောင် မဟုတ် ဝေ။ ငါလေ့ ဆဲနိုင်ရေ မင်းရို့ကို၊ ဆဲစွာကောင် မဟုတ် ဒါပေမဲ့ ဝေ။ ကြောက်ပြီးကေ video လုပ်စွာ မဟုတ် ဝေ။ ဇာဖို့ ကြောက်ဖို့လဲ ဝေ မင်းရို့ကို။ ဝေ လာပြီးကေ အညာဘာညာ မပြောကေ့နန့် ဝေ comment box မှာ လာပြီးကေ။ ကြောက်စွာကောင် မဟုတ် ဝေ၊ ရိုဟင်ဂျာသား ဝေ။ ရို ဟင်ဂျာသား ဝေ။ ခန္ဓာကိုယ်မှာ အလှ မရှိကေလေ့ စိတ်ထဲမှာ အချစ် ရှိရေ ဝေ။ ခန္ဓာကိုယ်မှာ အလှ မရှိကေလေ့ ခေါင်းထဲမှာ အကြံ ရှိရေ ဝေ၊ မင်း သိလား။ မင်းရို့ကို ဇာခါ စော်ကားလဲ၊ မင်းရို့ကို ဇာခါ ဆဲလဲ ဝေ။ မင်းရို့ကို တစ်ခါလေ့ မစော်ကား၊ မင်းရို့ကို တစ်ခါလေ့ မဆဲ။ မင်းရို့ သိမလား။ ယာ သိပြီးကေလေ့ အရာလူမျိုးကို စော်ကားစွာချင့် မင်းရို့ စိတ်ထဲမှာ ခေါင်းထဲမှာ ရှိစွာလား။ အေချင့်ပဲ ရှိစွာလား မင်းရို့မှာ။ မင်းရို့မှာ အရာ တစ်ခုလေ့ မရှိလား။ လူမျိုးကို ချစ်စွာ အေချင့် မတတ်လား ဝေ မင်းရို့။ လူမျိုးကို ချစ်ဖို့ မတတ်လား ဝေ မင်းရို့။ လူမျိုးနန့် စကားပြောဖို့ မတတ်လား။ ဆိုပြီးကေ မင်းရို့ စာတတ်တေ ဇာဖြစ်လဲ။ မင်းရို့ စာတတ်စွာတိ comment box မှာ လာပြီးကေ ပြစွာလား ငါရို့ကို။ မင်းရို့ တတ်စွာတိ comment box မှာ လာပြီးကေ ငါရို့ကို ပြစွာလား မင်းရို့။ ဝေ ကြောက်စွာကောင် မဟုတ် ဝေ။ WhatsApp မှာ လာပြီးကေ ဝေ မဆဲကေ့နန့် ဝေ။ WhatsApp မှာ လာပြီးကေ မဆဲကေ့။ ဆဲကေ ဝေ တစ်ခုလေ့ လုပ်နိုင်ဖို့ မဟုတ် ငါ့ကို ဝေ။ မင်းရို့ တစ်ခုလေ့ လုပ်နိုင်ဖို့ မဟုတ်။ အရာ WhatsApp မှာ လာပြီးကေ ဖုန်းခေါ်ပြီးကေ ဆဲဖို့ မလို ဝေ။ ပြောစွာတိကို လိုက်နာပြီးကေ video လုပ်ဖို့ မဟုတ်။ ယင်းပိုင်ကောင် မဟုတ် ဝေ ငါ၊ မင်းရို့ သိလား။ မင်းရို့ကို အေချင့်ပဲ ပြောချင်စွာ။ မင်းရို့မှာ ခေါင်းထဲမှာ အေချင့် ရှိစွာလား၊ လူမျိုး စော်ကားမှု၊ အရာလူမျိုး ခွဲခြားမှု အေချင့် ခေါင်းထဲမှာ ရှိစွာလား မင်းရို့။ မင်းရို့ ရင်ထဲမှာ အချစ် မရှိလား ဝေ။ မင်းရို့ ရင်ထဲမှာ အချစ် မရှိလား ဝေ။ ငါ့ရင်ထဲမှာ ဇာရှိစွာလဲ မင်းရို့မှာ ကြည့်ချင်လား။ ဖွင့်လို့ မရစွာ ဝေ၊ ပြချင်ရေ မင်းရို့ကို။ အချစ် ရှိစွာ ဝေ။ ဖြစ်တေအတွက် စော်ကားမှု မဟုတ်၊ ခွဲခြားမှု မဟုတ်။ ခွဲခြားမှု စော်ကားမှု ဆိုစွာ စကားလုံး ငါရို့လူမျိုး ရင်ထဲမှာ မရှိ ဝေ။ ငါရို့လူမျိုး ရင်ထဲမှာ အချစ်ပဲ ရှိစွာ၊ မင်း သိလား။ အရာ comment box မှာ လာပြီးကေ ဝေ video မလုပ်ကေ့ ဝေ။ မင်းစွာ စားစွာလား။ မင်းစွာ စားပြီးကေ video လုပ်စွာလား ငါ။ မဟုတ်၊ အဲပိုင် မထင်ကေ့။ မင်းကို ပြောခရေ ပထမ၊ ခန္ဓာကိုယ် ကြည့်ဖို့ မကောင်းကေလေ့ ဝေ၊ ကိုယ်မှာ အလှ မရှိကေလေ့ ရင်ထဲမှာ အကြံ ရှိရေ၊ ရင်ထဲမှာ အချစ် ရှိရေ၊ ပါးစပ်ပေါက်မှာ အချို ရှိရေ၊ မင်း သိလား။ ကြောက်စွာကောင် မဟုတ် ဝေ၊ ရိုဟင်ဂျာသား ဝေ၊ ကြောက်စွာကောင် မဟုတ်။ နောက်က လာပြီးကေ ထိုးမပီးကေ့။ ကြောက်စွာကောင် မဟုတ်။ ငါ ထိုးကေလေ့ မင်း ဇာမှာ လားလဲဖို့လဲ မင်းတောင်မှ မသိ ဝေ။ ငါ မင်းကို ထိုးကေလေ့ မင်း ဇာမှာ လားပြီးကေ ကျလဲဖို့ မင်းတောင်မှ မသိ။ ငါ့ကို နောက်က လာပြီးကေ မထိုးကေ့နန့်။ ပြောချင်ကေ မျက်နှာချင်းချင်း လာ ဝေ။ ရိုက်ချင်ကေ မျက်နှာချင်းချင်း ရိုက်လာ ဝေ။ မင်းကို ပြောနီစွာနန့်။ အသူ့ကို ပြောနီစွာလဲ ယင်းသူ လာကေ အေ video လေးကို ကြည့်ပြီးကေ မင်းမှာ ဇာပြောချင်စွာလဲ ပြောလိုက်၊ ရရေ။ မင်းလေ့ လုပ်လိုက် video တစ်ခု။ ဇာပြောချင်စွာလဲ။ မင်းမှာ ဇာလောက် အစွမ်း ရှိစွာလဲ၊ မင်းမှာ ဇာလောက် အင်အား ရှိစွာလဲ၊ မင်းမှာ ဇာလောက် အင်အား များစွာလဲ မင်းမှာ၊ ပြလိုက် ဝေ မင်း တစ်ခုလောက် လုပ်ပြီးကေ video။ အရာ လာပြီးကေ နိုင်ငံရေး မလုပ်ကေ့။ မင်းမှာ နိုင်ငံရေး လုပ်ဖို့ ဦးနှောက် မရှိ။ အဲလောက် အကြံ မရှိ မင်းမှာ။ အရာလူမျိုးကို စကားပြောဖို့ မင်းမှာ ပါးစပ်ပေါက်မှာ အချို မရှိ၊ ရင်ထဲမှာ အချစ် မရှိ။ မင်းလေ့ လူမျိုးကို နားလည်အောင် လုပ်နိုင်ဖို့ မဟုတ်။ အဲပိုင်လို့ မင်း video မလုပ်ကေ့ ဝေ အရာ။ ငါ ပြောနီစွာ မင်းကို။ မင်းမှာ အကြံ မရှိ၊ အရာ ရင်ထဲမှာ အချစ် မရှိ၊ ပါးစပ်ပေါက်မှာ အချို မရှိ။ မင်း လူမျိုးကို နားလည်အောင် လုပ်နိုင်ဖို့ မဟုတ်။ သိလား ဝေ။ မှတ်ထား ဝေ။ မှတ်တမ်းစာအုပ် ရှိကေလေ့ မှတ်ထား ဝေ။ မင်း အေစကားကို မှတ်ထား ဝေ။ မင်းကို ပြောနီစွာနန့်။